Shvngbeí Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì, dèni Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì we nár vbìni svng gùng bǿshà. Rø vdu we dvdvm vjáng nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq taqkèní íe. Mòngkà taq, ngà svng èshøpshà ngà ǿngàe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dvzv́r vní pè Yerusalem mvrìng kèní shvngøt ming vrúm we Emmaus rvwá svng dìá mì tvrà taq, Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì bvná mì we tvrà rì svng gù ngò nø shø̀ nò ke. Vkàngpè, angmaq shvngbe mv́rdv̀ng yv́ngø shø̀ngshang dvtv́nshìe. Angmaq mv́rdv̀ng yv́ng ang kaq kadøwa yv́ng èlúnnøng ma a lòe. Dvzv́r tiq pè shø̀n we taq, Vkàngpè nø shìá mì, ang tvrà nø vdv́ngá mì wae. Í we angí nø angmaq mv́rdv̀ng yv́ngø zv̀n dvtut lvmik gvmla dvta nòe. Wervt yòyòrcè angmaqí yv́ng lú nò rì gø, dvda mò rì gø, vnálv́m mvyòr. Angmaq Vkàngpè dvpvt nøt yòlv́m gø shìni mvbe ke, Vkàngpè nø vshìku dvtv́nshì bǿì. Wervtø̀ lvmik gvmla ku shø̀ngshang dvtv́nshì dvgvp, angmaqí nø Yesu svng vshìku dvdu nòe. Vkvt dø dvdáshì taq sórí nøt vjángshì we ínìgø, angmaqò nøt mvcø̀n vdùng taqkèní døngman lòng svng la mvlú nò. Vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní zuná mì nø ang jórpung bang dvgùng svng dvta nòe. Angmaq svng angò góngshing svng vkoqlv́m shøplv́m dvká mòe. Angmaq mv́rdv̀ng yv́ngø jø̀ngjǿng ni Vkàngpè Yesu ni íe. Angmaq yv́ng kèní v́mlv́m rvtnv̄m nø v̄me. Vkvt dø ínìgø kv́mlv́m rvt rvzaqe. Bànchvtrì v̄l we svng yv́ng lúnshìe. Mòngkà taq vrá angí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà, Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ni wani taq nø shì yv́ng kèní vrá zun rae. Vrá nøt língshì rarì mvrà chutna lún we mvshǿl nø Yerusalem wamà kèní pvng nø ang bø̀ng taqkèní vsvng dvcì í dv́ngte svng dvshvng rà longe wa nø vrūshaq íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse nø namaq èínønge a lòe. Dvká mòe. Vrá nø Vkàngpè Yesuí nø vkvt dø í we nøt mvcø̀n kv́mnøt vtán lúnlv́m rvt mòngkà kèní shvngøt nòe. Vkàngpè Yesu nvng cing we bvná mì we dangrì svng cíngrv̀l lúnlv́m rvt mòngkà nø màv́l mvdaq íá mì. Angmaqí dvdvm vjáng cíngrv̀l lún bǿà chàng mònggv̀n døngtáng svng di nø Kristu vmíng vkv́ng taqkèní nøt língshìlv́m vwv́ngshì lúnlv́m mvrà vdùng kèní chutchv́ng we jejú vtoshì lúnlv́m Vkàngpè Yesu Kristu kaq kv́m nø dvciq lvpat gønshaq mòngzø̀l lòng vtoshì lúnlv́m shvkse wáshì sórí dvshvnglv́m angmaq taqø tvlú íá mì. Angmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq v́l mvnàm dø vjángshì dvbú dvzá ròe. Yadang svng dvdvm nø Kristuí vchv́ng bǿshà we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m shvngbe svng gø Vkàngpè Yesu ang shóngnøt ní ègōìe. Ang móngdan dvpvt dvbù dvzv́r we taq shvkse wáshì la lú ni shvngbe svng oqà.